I want somebody to look after this basket. Ama kobu bai di. Ena pas ato no pihak, ena pas baten na pihak kobu, ito kai baten na bono pihak kobu. So now you want carry one? Am I allowed to? Yes. Tema, yu karim wanpla? Kira, yu ken karim wanpla. Somebody explain what you're doing. Tema, mi ho. Tema, mi. Mama. Mipla redim ol samting lo givim lo lain blo papa, ol kobu, mabaten, maruk, ol laplap ya, plus cash, ol sel mani. And when we hand over Dad, we'll hand over these things to those people. Plus all the pigs and whatever we have, raw food as well. Rice and whatever else we got in the storeroom there. So the people who are going to carry this is myself, Donna, and Tema, and Kiri. Baravaro to pahiam or kivaro to nanaha? Ore kikis pata. Okay, we'll now tie them up in ropes like that so that they will stay in place. Yumi noken go longwe. Hey. Girl, don't go. They're gonna bilas you. They're gonna bilas you. Toto, come here. Donna. Santai, santai. Label it, but they label it now, things. Do it the way you remember. They label it. But in the olden days, it was just you all. Representante, no? Come and stand next to your father. I've never seen a more serious bunch of people. Yeah, no, thank you, Sam. Aya? Ya mamate. Aya? Ya mamate. Sapos yu wok long sanap long bai. I gat wanpla retpla laplap. Long het bilong en i pasim wanpla hap mango. Em nau ol wok long go insait long haus we bai ol i senis bilas long en. Na tu bai ol i givim nupela nem bilong en. Nem bilong en. Nau ol i go insait. Ating gat sampela man i stap, sampela meri i stap insait, bai ol kisim em. Senis bilas long en. Ol meri wok long wokabaut wantaim ol, ating, long bilas gut tru, ol dispela woksop tu em ol i bilasim gut tru. Nau ol i kisim Pearson i go insait pinis long dispela haus. Pinis insait long haus tumbuna. And please paitim han long Michael Pearson, em i gat nupela nem pinis. So bai yumi witnesim procession em i kam antap long stage nau, wantaim nupela nem. And ol i kam antap long stage. So, Michael Pearson nau em i pinis long haus tumbuna. Em i kam antap long stage wantaim Chief Kevariri. Na ol pikinini bilong em tu i go kam antap long stage. Sori tumas long rain, we will post on YouTube. Em olsem yumi lukim pinis, Michael Pearson em lukim pinis haus tumbuna. Na procession i kam antap long stage, nau i gat wanpela activity i go kamap. Yumi lukim ol 12 tribes of Israel, taim God em i givim dispela culture long Israel, em i givim dispela culture wanpela system long ol tribes, clans. So that em i ken isi long lukautim ol pipel long dispela taim. Tude, yumi adoptim dispela culture bilong God, taim yumi gat ol dispela klan yumi gat tude. So that ol chief bilong yumi, ol i ken isi long lukautim na lidim ol clans we ol i lukautim. Long taim mipela i akseptim na risivim Michael Pearson i kamap memba bilong dispela klan bilong mipela. Wantaim dispela, mi laik go long ol remarks of welcome bilong mi tude. Tenkyu tumas, olgeta bikman na meri, i givim inap taim long kam na patisipet insait long dispela occasion bilong mipela klan, long dispela taim mipela akseptim na risivim na welkamim Michael Pearson olsem memba bilong klan bilong mipela. Michael nau, i no Michael Pearson, na Michael Kenavena, Kenavena. Okay, long tok, long tok. You can call him Kenavena, you know, Michael Kenavena. Karipa, na mi tok, tasol em i no inap long mi bai Nakaripa, yu Nakaripa, mi no ken Nakaripa. Orait. So then she said, "Well, Papa, em i wok hat long yu kam long maritim mi." Orait, okay. Well, klan bilong em i mas kisim yu. So she's asked you to accept me into Nomutana, Taruene. Well, we've got plenty of rain, so I think it agrees that yes, it is a good thing. And I want to thank you all for doing this. I'll have to go back and change all my papers and everything now, right? We can easily change the R to a K, but we'll have to drop the Pearson. And brother, it doesn't mean we're forgetting Pearson. It's just that, you know, Papua New Guinea culture, you don't have family surnames. You have a name of your own, which is yours. And so I've got a name of my own, which is mine here in Bougainville. So it looks like the kids can drop Pearson off their name too. Anyway, thank you very much, and I hope I can live up to what's expected of me. And again, thanks to Rita and Nakaripa clan for bringing me up here and helping with this ceremony. Thank you very much. Well, Harim nau pes speech i kam long wanpela bikman bilong mipela, ol chief, na mi askim chief Virio bai presentim speech bilong en. Bikman, pastaim bai mi tok tenkyu long tok amamas bilong mi long dispela chief Jacob Kevariri long go pas long dispela seremoni. Mi tok tenkyu long Jacob Kevariri wantaim ol klen bilong en Taruene na brata Rex makim klen Nomutana. Mi tok tenkyu long Jacob Kevariri long dispela seremoni yumi gat nau long dispela apinun. Nau em i pes taim long Taunita Teop long holim dispela kain seremoni we long save bilong mi, long understanding bilong mi, nau tambu Michael Kenavena, nem we ol i putim, bikos Taruene i adoptim dispela Michael Kenavena i go long Taruene na Nomutana. Na mi tok olsem, nau em i pes taim long histori long Taunita Teop, stat long Luebera go inap long Osinamoina. Em i pes taim long mekim dispela seremoni long adoptim kain man olsem i kam long ol lain Bougainvillean. Michael Kenavena, wanem samting Taruen i wokim long culture bilong Taruen na Nomutan, yu stap insait long em. Bikos yu adoptim yu pinis i go insait long klen bilong Taruen na Nomutan. Na yu no bilong Nokaripamua, yu bilong Nomutana na Taruen. Bikos ol i nemim yu pinis dispela kastom nem, em Michael Kenavena. Em samting mi amamas long em, na mipela olgeta aiwitnesim long dispela avinun taim, olgeta chief, olgeta lidaman bilong sios, wanem kain chief o lida i kam insait long dispela seremoni. Mipela i gat bikpela luksave long dispela seremoni na yumi stap bung long em long dispela avinun taim. Ating mi inapim tok bilong mi olsem, tenkyu tru. Avinun olgeta. Pastaim mi givim liklik spich makim administration. Mi laik aknolejim presens bilong olgeta bikman, espesli Mike Pearson husat nau i givim nupela nem long em, Michael Kenavena. Mi laik aknolejim tu presens bilong brata bilong en husat i kam olgeta long Australia long kam stap long hia na witnesim dispela okesen. Famili bilong em. Bai mi givim liklik sotpela toktok tasol. Pastaim bai mi tok olsem, Mista Mike Pearson, husat nau senisim nem i go long Mista Mike Kenavena, em nau em i trupela Bougainvillean. Bikos aninit long konstitusen bilong Bougainville, long deskripsen bilong husat tru em i Bougainvillean, i gat tripela definisen, na wanpela em Bougainvillean em dispela man i bon long hia. Namba tu, em dispela man husat wanpela klen i kisim i go insait, na mekim em i kamap klen memba. Em olsem, nau yumi wok long kam long hia long witnesim Mista Mike, em Kenavena, em nau em i wanpela Bougainvillean. Nau tasol yumi inisietim em long dispela cultural ceremony yumi kam bung long. So, sapos stat tete na go forward, dispela man em i wanpela Bougainvillean. Aninit long mama lo long Bougainville, na yumi mekim i kamap tru tru long cultural ceremony nau yumi bung tude long apinun. So, yupela ol Taruen, gutpela tumas, yupela kisim dispela tambu bilong yumi, na mekim em i kamap wanpela Bougainvillean. Tru long seremoni nau yumi witnesim tude, we nau em i kwalifaim em long kamap Bougainvillean, aninit long mama lo bilong Bougainville. Em namba wan bikpela samting mi laik bringim long atensen bilong yumi ol manmeri kam bung tete. Namba tu samting mi laik aknolejim gen bikpela wok bilong ol chiefs, especially bilong ol Taruen, bilong mekim dispela bikpela event i kamap. Olgeta wok redi yupela i kamapim, em i gutpela. Yumi mas kontiniu long praktisim culture. Maski yumi stap long 21st century, yumi mas kontiniu long praktisim culture bilong yumi. Taim yumi gat opportunity, yumi mekim i kamap. Yumi mas kontiniu long reaffirmim identity bilong yumi olsem ol manmeri bilong dispela sait graun. Em i klia? Moa i gat denja long yumi kopim olgeta samting i kam long narapela sait graun, na lus tingting long samting tru bilong yumi. Em denja em i stap. Na mi amamas, yumi kam bung long hia tete long dispela komuniti, long strongim wanpela taim moa dispela kalsa, mama lo bilong yumi toktok planti long em. Na nau tude yumi kam witnesim, yumi aplaim kalsa long mekim tambu bilong yumi, Mista Mike Kenavena, em i kamap wanpela Bougainvillean, na em i kamap trupela sitisen bilong wanem nupela kantri yumi laik kirap. Mi luksave long presens bilong ol husat i sindaun long hia. Tenkyu tru long bung bilong yumi. Mi sori olsem ren i bagarapim yumi. So long hia em i normal. Wanem samting mipela save wokim, ren i mas pundaun. Bikos mipela i gat nem we em i no gutpela. So anything that we do here, there must be rain. Bikos long nem, ating em i mas gutpela long senisim nem. So, mi tok olsem, mi amamas long kam long yupela. Mista Pearson, Kenavena, mi bin save long en longpela taim tumas. Because he was our teacher too in Hutjena High School, when we were in school. Na mi amamas tu em i joinim mipela long klen. Na bai mipela i stap gut wantaim em. Na dispela seremoni no min olsem em i liklik samting, em bai i stap wantaim mipela inap mipela i dai lus nabaut. Tasol dai em i no inap brukim dispela samting yumi wokim, em i memba bilong klen, maski em i dai pinis, em bai i dai olsem memba bilong klen bilong mipela. So, tenkyu long bung bilong yumi long dispela taim. Na yumi ken tok olsem, ating bai yumi pinisim seremoni bilong yumi olsem long dispela taim. Tenkyu tru olgeta. Tenkyu. Em tok long Mike Kenavena. Na meri tu, na pikinini tu. Ya em, na moa em tok long Michael Kenavena. Tenkyu tru long olgeta samting yu wokim. May God bless every one of us. Thank you.